Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih jơ̆ dôm kơ jơ năr ưh kơ băt hơđăl. Đei jơ năr dôm tơdrong tơproh 'lơ̆ng nhen thoi gre păr, păr tơpăt tơ kơpal plĕnh. Mă lei kư̆m đei năr lu bơ̆n 'bôh kơdih ngĭl ngŭl tŏk bŏk kial hơbŭt pă băt wă năm tơ yơ, păng ưh kơ băt tơdrong kiơ gô truh tơ anăp. Mă lei tơplih kơ hli tơrơ păng ưh kơ ngeh kơ đei, đei minh tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm hloh đĭ đăng, noh jơ̆ lăng tơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, Tơ'ngla chĕp chăl arih lu bơ̆n lăm tơpang ti Sư. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 7, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tori Troncone, kơ̆l bai Lăng Tơ'ngla chĕp tơdrong arih tơ anăp. Inh ưh kơ gan 'maih hao gre păr, tơdah kơpal plĕnh ưh kơ đei hơmơ̆l trong yak năm hiôk 'biơ̆. Dah kơpal plĕnh ưh kơ 'lơ̆ng pơm kơ gre păr pơpơ̆, pơm kơ inh tơtăm păng pă hiôk. Đei minh wơ̆t inh năm jang, gre păr inh hao đei păr hlôi kơ kial hơbŭt. Hơdrol kơ noh, đĭ đăng gre wă păr pơdơh đĭ yua kơ tŏ kial ưh kơ 'lơ̆ng. Gô đơ̆ng rŏng kơ noh 'mơ̆i song gre păr lu nhôn păr. Mă lei wă truh tơ kial hơbŭt oei huơr tih dêh, truh tơ inh kơtơ̆ng 'mi prĕl 'bơm tơ gre re hơđăl. Kial tih truh tơ pơm kơ gre păr pơpơ̆ ưh kơ gơh jur jruh. Dôm wơ̆t wă jur jruh bơih ră na păr dơ̆ng. Hơnơ̆ng kơ thoi noh, hơlơ̆k lơ wơ̆t tơtăm pă kĕ gơ̆t bơih. Hơ-oei jê̆ inh noh bơngai huơr tơm sŏk ko bơih, kư̆m bơ̆ jang ăn kơ gre păr 'nâu, păng oei năm rok trong, wă brŏk tơ hnam đơ̆ng rŏng kơ jơ mih âu pơwei lăng. Tŏk bŏk gre păr pơpơ̆ yua kơ kial hơbŭt tih, mih âu oei ngôi sa 'bĕng nhă đak păng lăng phim nhen thoi ưh kơ đei tơdrong kiơ truh. Gre păr wing wông dêh, mă sư ưh kơ đei ngơk lăng. Lăng sư chơ̆n jơhngơ̆m thoi noh, pơm kơ inh dai hơđơ̆ng. Mă thoi yơ sư kư̆m bơngai wơ̆r tơm 'nĕ. Tơdah đei kiơ hli krê tơpă rŏ lăng sư kư̆m đei pơm plơ̆. Sư ưh kơ tơtăm, na inh kư̆m huay kơ kăl kơ hli tơrơ. Lăm Markôs chăl 4, lu bơ̆n đei 'bôh kial hơbŭt tơ đak tơsĭ Galilê. Yang Yêsu păng bơngai pơhrăm păng Sư oei tơ kơpal thŏng nan, na blư đei kial hơbŭt tih, đak poh yă tih, truh tơ đak tơprah mơ̆t tơ thŏng nan. Markôs chăl 4, trong 35 truh 37. Mă lei, Yêsu oei tep akơ̆n tơ rŏng thŏng nan, na lu đe ei râu Yêsu păng khan: Ơ 'Bok Thây, Ih ưh kơ tơchĕng hli kơ bơ̆n lôch hă? Na Sư iung khă hloi kial păng khan kơ đak tơsĭ: Thĕng bĕ, păt bĕ! Kial thĕng hloi, đak poh yă kư̆m pă adrŏ adrĕnh. Na Sư khan kơ lu đe ei: Yua kơ kiơ iĕm hli, iĕm tam băt gơnang kơ Inh hă? Markôs chăl 4 trong 38 truh 40. Kư̆m đei tŏk bŏk kial hơbŭt chăl arih, lu bơ̆n đei mơn 'bôh thoi kơ Yang Yêsu oei tep tơ pah rŏng thŏng nan. Đei năr lu bơ̆n kư̆m 'maih wă krao thoi lu bơngai pơhrăm hăm Yang Yêsu: Kră Yang ơi, Ih ưh kơ tơchĕng hiơ̆k ăn hă? Mă lei lăm Markôs chăl 4 ăn kơ lu bơ̆n băt thoi âu, Yang Yêsu tep ưh kơ sĭ Sư ưh kơ tơchĕng hiơ̆k ăn, yua kơ Sư băt kơ tôm tơdrong gô hlôi đơ̆ng kial hơbŭt noh. Markôs chăl 4 trong 41. Lăm tơdrong jang inh, bơngai wơ̆r gre păr tơm kơ inh rŏ lăng đei hlôi mơn kơ kial hơbŭt nai. Kư̆m đei pơmat hloh kơ noh, tơm kơ đơ̆ng chơ̆n jơhngơ̆m, sư kư̆m pơm kơ inh hơđơ̆ng 'biơ̆. Kơplah tơdrong arih wă đei ngĭl ngŭl, lu bơ̆n athei lăng tơ Tơ'ngla tơm chăl arih bơ̆n, wă kơ đei jơhngơ̆m lui kơjăp păng hiôk hơđơ̆ng. Nơ̆r Kră Yang lăm Kôlôse chăl 1 trong 17 đei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n thoi âu: Tôm tơdrong Kră Yang wei lăng ngăl, păng đơ̆ng Kră Yang wei lăng tôm tơmam 'lơ̆ng rŏ ngăl. Tơdah pơih jơhngơ̆m ăn kơ Yang Yêsu, lu bơ̆n gô 'bôh ưh kơ đei layơ Kră Yang hiơ̆k pơngơ̆t. Luka chăl 12 trong 25 păng 26. Yôhan chăl 14 trong 27. Athei ăn dôm nơ̆r tơtă 'Bok Kei-Dei oei hơdai lu bơ̆n, Êsai chăl 41 trong 10, păng pơwei lu bơ̆n. Rôm chăl 8 trong 31. Tuh ăn tơdrong hiôk hian ăn kơ buăl hăm inh đơ̆ng dôm tơdrong truh lăm tơdrong arih. Hơpơi kơ lu bơ̆n đei nơ̆r bơnê kơ Kră Yang nhen thoi bơngai chih lăm Hơri sô chăl 46 trong 1 truh trong 3. Kră Yang 'Bok Kei-Dei jơ̆ anih kơ'nơ̆p păng tơdrong pran kơtang lu nhôn. Sư gô tơgŭm hloi 'bơ̆t năr anat anot. Thoi noh na lu nhôn huay kơ hli mă teh tơplih, kông pơpơ̆ păng huŏng tơ lăm đak tơsĭ. Mă khan đak tơsĭ poh yă grơ̆m grăm đei blôk păng lu kông pơpơ̆ păng tơdrŏ. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, tŏk bŏk chăl arih đei ngĭl ngŭl. Apinh tơgŭm kon 'blŏk Ih bơih oei oei hơdai kon. Mă khan kon ưh kơ hlôh đĭ tôm tơdrong truh, kon lui kơ Ih oei chĕp 'long wơ̆r kơjăp păng chông ba kon rim kơ trong yak năm. Apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m hiôk hơđơ̆ng kơplah tơ'bơ̆p kial hơbŭt hăm đon lui huay kơ ngĭl ngŭl 'bơ̆t anăp Ih. Apinh pơtho kon lăng tơ Ih, Tơ'ngla pơm kơ kial hơbŭt thĕng hrĕh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tôm tơdrong arih jŭm dăr noh ưh kơ đei ăn tơdrong hiôk hian lăm bơhngol lu bơ̆n. Hiôk hian tơpă noh truh đơ̆ng lu bơ̆n băt kơ Tơ'ngla chĕp 'long wơ̆r chăl arih lu bơ̆n. Mă khan tôm tơmam pơpơ̆ wă răm truh tơ dang yơ, Kră Yang oei hơdai lu bơ̆n. Kră Yang huay kơ achăng lê̆ lu bơ̆n hơdrô̆, kial hơbŭt ưh kơ gơh wă pơtôch chăl arih buăl. Yua kơ Tơ'ngla pơm ăn kơ kial hơbŭt thĕng hrĕh oei ling lang hơdai buăl lăm trong yak năm lăm chăl arih. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.